ویلکم بیک۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ ساری احباب سنگت ساتھ تندرست ہوسی؟ اڄ دا ماشاءاللہ ولاگ کر گھدے شروع، انٹرٹینمنٹ وی آئی پی دبنگ ولاگ سرائیکی دا۔ بھرا تہاݙا بݨدا ویندے سنجو بابا، کیونکہ سنجے دت جیڑھا ہے نا، اوندا ناں ہے سنجو بابا۔ تے بھرا تہاݙا عنقریب سنجو بابا بݨ ویسی، کیونکہ وال اوندے تھی ڳئے ٻہوں وݙے وݙے۔ گرمی ایویں تھیندی ہے، گرمی ایویں تھیندی ہے، دل آہدے کر چھوڑو بس۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں۔ اڄ دا ماشاءاللہ اپݨے روم توں ولاگ کر گھدے شروع، خوبصورت جیہا ولاگ تے وی آئی پی انٹرٹینمنٹ سرائیکی وسیب والیاں واسطے، ٹھیک ہے سنگت؟ نیو ادر برانڈ ولاگ، خوبصورت جیہا کلچر اور خوبصورت جیہا ولاگ۔ جیویں اساں آپ خوبصورت ہیں، ولاگ وی ساݙا اوویں خوبصورت ہے۔ سرائیکی وسیب والیاں نوں ویلکم آکھسوں ڈھیر سارا۔ سارے جی آیاں نوں چینل تے، پیارے جیہے چینل تے محبتاں بھرا۔ تے میں آکھیا سنگت ساتھ کوئی اتھوں ولاگ شروع کر گھنے، پکھا شکھا میں بند کیتی کھڑا، میں ویندا ٻاہر پیا ہمی، لیکن میں آکھیا ولاگ اڄ کمرے توں شروع کیتے جلو تے انشاءاللہ کر گھدے سے۔ تے باقی ہݨ تساں جلدی جلدی اپݨا پیار ݙکھیندے آسو، خوبصورت جیہے سارے ولاگ دے نال جڑسو آندے، محبتاں ونڈیندے آسو۔ تے ٻاہر چل کے تہانوں اساں ݙکھیسوں اڄ دا مزیدار انٹرٹینمنٹ، میں آہدا کہ چس چا ݙیسوں۔ بھرا تہاݙا معذور ریڈی شیڈی تھی ڳئے، وی آئی پی کپڑے شپڑے، وی آئی پی سوہݨے شوہݨے، جتی شتی اساں بیلٹ شیلٹ سارے گھدے پا، واکر گھدے چا۔ تے ہݨ چل کے سدھا کھوکھے تے بریک مارݨی ہے۔ رستے یار ساݙا کوئی مل ڳیا تے بریک لیسوں، نہ تاں کوئی بریک کائنا ہوسی سنگت۔ سدھا کھوکھے تے، کھوکھے تے ولا اڳاں ولاگ تھی ویسی شروع۔ میں آہدا ہائے ہائے۔ اڄ دا جیڑھا ولاگ تھیسی نا، تساں راہوݨا نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، اپݨا پیار ݙکھیسو، ویڈیو تے نال جڑے رہسو۔ چل کے ٻاہر ملدے ہیں، خوبصورت جیہا ولاگ ہے، ݙٹھے وے نا، اے پسینہ چیک کرو، اوئے ہوئے ہوئے۔ زلفاں تہاݙے بھرا دیاں بݨ ڳئین وی آئی پی لش پش آلیاں، تے باقی ہݨ انجوائمنٹ کریسوں چل کے ٻاہر۔ تے ناراض وی نہیں تھیوݨا، پیار وی ݙکھاوݨا، خوبصورت جیہی ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ ٹھیک سنگت، کہ متݨ کنے غلطی کر ونڄو، بھرا دے نال نال، بھرا تہاݙا حقدار ہے، اوکے، ویڈیو واچ کرݨ دا۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ گو رو، گو رو۔ چلو، آ تیریاں خیراں ہووِن۔ ون، ٹو، تھری، گو۔ ایݙو ساݙا ماشاءاللہ بابا حاج صاحب بیل گاڑی تے اڄ خود بقلم، ساݙی تاں سائیکل سواری مائی آ۔ او چھوڑ کے تے بیل گاڑی تے آ ڳئے نا۔ آ تیریاں خیراں ہووِن، کیا بات ہے۔ تے باقی میں آہدا سنگت ماحول ہر سائیڈ دے اوویں جیویں پہلے ہوندے گرم۔ ہائے، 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 گرم۔ تے باقی تساں اپݨا سݨاؤ، گرمی ہے، ٹائٹ گرمی ہے نا؟ تے باقی رہسو نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، اڳاں چل کے فل ماحول ݙکھینے۔ شہزاد بھائی فل پھبائی بیٹھے ماحول، تے بھرا تہاݙے گرمی اچ آ ڳئے۔ ٻیا سب خیریت ہے نا سنگت؟ تے ٻاہر آہستہ آہستہ پہنچے ہیں، تے ول ہݨ تہانوں اڳاں بانے کھوکھے دے تے ماحول ݙکھینے، خوبصورت جیہا انجوائمنٹ کریسوں۔ تے ولا رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ اس سائیڈ تے وی اوویں رونق ہے فل۔ اے والا ویور بزنس کیسا ہے، چیک کرو۔ اے کیا بات ہے، قلفا ہن مشین چلا ݙتی ہے، قلفا بھر کے ݙے ݙتے۔ ٻالاں دا ماشاءاللہ ایں سائیڈ دو رش لڳا کھڑا ہے۔ تے جناب اور اتھے کن اڳلا بھر بھر کے کھوائی آنے۔ اللہ، کھا لو کھٹیاں۔ ایک موٹر سائیکل لے لو۔ آسان جیہا مشورہ ہے، فری ہے، یعنی کہ اے کم فری ہے تھی ویسی۔ میݙا آکھا منو تاں فری ہے تھی ویندا، ایویں کہ نا سمجھدار ہے آپ۔ تے ہک منٹ میں آسرا کرے۔ ہک موٹر سائیکل لے لو، ایویں بس گزارے لائق ہووے پیا، ہک پچھوں ریڑھا ہووے پیا، ہک سلنڈر تک نواں گھنݨا پوسی، کیونکہ اے بہت خطرناک ہوندے۔ تے باقی اے مشین لے کے رکھ لو، تے باقی کوناں شوناں تے کولر مولر، کولر گھر وی گھروں پئے ہوندن، کولر گھروں ہی مل ویسن۔ تے اے سسٹم لے کے تے بندہ چیک رکھے کم اپݨا، اوکے۔ تے میں ارادہ کرینا کہ سلیم کھوکھے والا ہٹا کے تے سلیم کوناں والا رکھ ݙیواں، کیویں انجوائمنٹ ٹھیک ہو رہسی۔ تے باقی گرمیاں دا تروڑ ہے، باقی اے کوئی، او یار بھائی اڳوں تے ہٹ یار، اے وچ وڑ کے کھڑ ڳئے، اوئے ہوئے ہوئے۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، باقی گرمی دا شدت نظارہ پھولے۔ رات دا موسم میں آہدا کیا بہار ہوندے، سدا بہار ہوندے موسم رات دا۔ دن دا موسم نا بڑا گرم ہوندے۔ اے چیک کرو، اے ترے ہینڈل جیڑھے لڳے کھڑے نا، اے والے ترے ہینڈل، اے آئس کریم بݨا کے ݙکھیندے۔ ہݨ استاد ہوری ٹرائی کریسن، چیک کرائے۔ کم از کم لالا، اے میں تاں ویسے گپ لئی بیٹھا ہمی کہ بھئی اے سسٹم فری ہے، لیکن فری نہیں، گھٹ توں گھٹ انویسٹمنٹ کرݨ کیتے نا، اے 3 توں 4 لکھ روپے دی انویسٹمنٹ ہوسی۔ گھٹ توں گھٹ ہی، تھوڑی گھݨی نہیں، 3 توں 4 لکھ روپے دی انویسٹمنٹ۔ مشین اوندے کول پُچھ لیسو تو کہسی میری ڈھائی لکھ دی تاں مشین ہے۔ سلنڈر پُچھ لیسو، کہسی 12000 دا میرا سلنڈر ہے۔ میں کولر مولر، کولر پُچھ گھنسو تو کہسی 5000 دا میرا کولر ہے۔ رشکہ ہوندا ویسے 7 لکھ دا ہے۔ تے باقی اللہ پاک کوں رزق اچ اضافہ ݙیوے، رزق اچ ترقیاں ݙیوے، کاروبار برکتاں پاوے، میں دعا کریساں۔ تے باقی ہے دھماکے دار سسٹم، گرمیاں دا تروڑ چھکو منڈ رکھو جتھے دل کرے چلو۔ ایݙو چاچا ساݙا اعجاز ہی ٹراں تے کلفیاں والے کول لے کے، کیا بات ہے! اے نظارے اپݨے پیارے پیارے۔ ولا او آ ڳئے مشین، اے ہݨ میں کیا آکھاں، ولا اڳوں کھڑ ویندے۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، اے ویسے تاں چاچو اعجاز والا سلنڈر جیڑھا بھریسی نا، اے اڳوں کینا کھڑسی۔ اے سائیڈ توں میرا چاچو اعجاز ٹر کے سپیشل آ ڳئے، مشتاق چوک توں ہٹ کے تے اتھے کوناں کھاوݨ۔ اے وی ولا کون بھریسی سنگت، ہݨ چیک کرے۔ اے چل بھائی، ٹائم تھوڑا ہے ساݙے کول۔ ہلا خیر، چیک کرو۔ اے کیا ہے؟ اے بلیک چاکلیٹ ہے۔ اے چاکلیٹ ہوندی ہے پگھلی ہوئی۔ چاکلیٹ ریڈی ہو ڳئی ہے، ریڈی کر کے چاکلیٹ پا کے انہیں ݙے ݙتی۔ میں آکھاں، کیا بات ہے۔ ہر سین اپݨا اپݨا۔ میرا چاچو اعجاز ہی، چلو خوش تھی ڳئے، ماشاءاللہ۔ بائے بائے جی، بائے بائے، خوش تھی ڳئے ہو نا؟ چلو بس ماشاءاللہ، ایہو ہی کافی ہے کہ 20 روپے نال خوش تھی ویندے پئے۔ بائے بائے۔ تے باقی ماشاءاللہ چاچو اعجاز وی لے کے چلے ڳئے۔ تے میرا نال ہمسایہ ڈھوئی پئے، اندر ڈھوئی پئے، پتہ نہیں کن کھوے ہی کھڑے ہیں۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، ہر سائیڈ تے ماحول رونقاں ہن۔ تے باقی تساں اپݨا پیار ݙکھیندے رہسو، ولاگ ساݙا ہفتاں دے نال نال واچ کریندے رہسو، کیونکہ ولاگ تساں سکپ کر ویسو نا، ولا تہانوں پتہ ہے کہ تہاݙا بھرا دی تہانوں سُݨی ہوئی سمجھ نہیں لڳݨی۔ تہاݙا بھرا معذور ہے، محنت تُن کے کریندا پئے، تُن کے۔ لیکن انشاءاللہ کدی کامیاب تھی ویسی یار۔ اوں آکھیا کہ محنت ہی کرنی ہے، رزق حلال کرݨا ہووے تے نخرے کادے ہیں سنگت؟ باقی اُݙے جنریٹر دی دھاڑ دھاڑ چلدی پئی، لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، جنریٹر اپݨے آپ سٹاپ تھی ویسی۔ تے باقی پریشان نہیں ہووݨا، ساݙے ولاگ دے نال نال رہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ اڳاں چل کے تہانوں پورا انجوائمنٹ دا ولاگ کرویسوں۔ اوکے۔ گرمیاں دا سیزن جیویں تہانوں پتہ ہے نا، ٻہوں زور تے ویندا پئے۔ استاد ہوندے رکشے کوں وی لڳدا کوئی تھی ڳئے۔ اسے ڳالھ میں آکھدا موٹر سائیکل ہی نواں ہووے ہا۔ نہیں تاں اتھوں ساݙا ہک چھکی ونڄے، ݙو کھڑے ہن تے ہک چھکی ونڄے، موٹر سائیکل جو کے تے چھک ݙیوے، کم دڑلا مڑلا کرے، ٹھیک ہے؟ اوکے، اوکے، لے بھائی استاد، موٹر سائیکل سارا چھک لے ہݨ۔ چلو، اک ٹور کے بعد ملدے ہیں ویور تہاکوں۔ اچھا ویور، ماشاءاللہ، اڳاں ٹریول کر پئے ہیں۔ ٹریول تے میں تہاکوں چھوٹا جیہا، میں آکھیا تھوڑا جیہا ٻاہر دا ویو وی چیک کراواں۔ ریلوے پھاٹک، ڈبل پھاٹک جیڑھا مین ہے نا، کراس کر کے نا، جیکوں آہدن کہ دھماکے دار پھاٹک، او کراس کر کے آپاں ویندے پئے نہر دے کنارے۔ نہر دے کنارے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لڳدی پئی، کہ جیویں کہ تہانوں پتہ ہے، گرمیاں دا سیزن وی ٻہوں زیادہ ہے اور اوندے نال نال اندھیریاں، طوفان، رم جھم بارش تاں سنگت کائنی پئے۔ تے خشک علاقہ تھیا پئے بالکل ہی۔ چلو، اللہ پاک رحمت کرے، رحمتاں تھیسن۔ تے باقی تساں ݙیکھو کتنا پیارا ویو آندا پئے۔ نہر دے کنارے تے ویندے پئے، فل پروٹوکول ہے، فل ماحول ہے، سکون، امن ہے۔ میں آکھیا اپݨی سنگت ساتھ کوں اڄ ٻاہر دا ویو چیک کرواواں، بادل بݨے ودن، بسیرا بالکل کائنی۔ اللہ پاک رحمتاں کرے تے باقی تساں اپݨے ولاگ دے نال نال رہوݨے اور پیارے پیارے کلچر ݙیکھݨ کیتے ساݙا یوٹیوب چینل لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو اور نال چس چیندے آسو، ٹھیک ہے سنگت؟ کیونکہ ہر سائیڈ دے ماحول بڑا پیارا پیارا ہے، خوبصورت جیہا، میں آہداں مزہ نہ آوے تے ول ڳالھ کرے، اوکے؟ تے باقی اپݨے نال نال رہسو، ویڈیو سکیئر، سرائیکی کلچر دا سارا میوزک سُݨسو، سرائیکی کلچر دے نال نال پیار کریسو۔ اپݨی ویڈیو واچ کرݨ دے نال نہ بھلسو نا سلیم کھوکھے والے نوں، اوکے سنگت؟ کیوں ویور، نہر دے کنارے تے گرین گرین ماحول تہاکوں پسند آندا پیا نا؟ میں آہداں کہ امید ہے کہ تہانوں فل اڄ دا چل ولاگ، مستی والا ولاگ تہانوں پسند آسی۔ کیونکہ چھوٹے جیہے ٹریول تے آسے، میں آکھیا سنگت ساتھ ٹر ویندے پئے تے نال نال پیارے پیارے اپݨے ویوراں نوں وی ماحول اڄ دا ݙکھاواں۔ خوبصورت جیہا، مزیدار، جیکوں آکھا ویندے کہ گیسٹ ہاؤس دے کولوں کراس تھی کے ویندے پئے۔ زندگی رہی تاں ولا کدی گیسٹ ہاؤس جا کے تہانوں ول ویڈیو ݙکھیسوں۔ لیکن فی الحال اساں اپݨے کم ویندے پئے، کم توں تھی کے واپس آسوں، ول تہاکوں انجوائے کرویسوں۔ لیکن تساں فی الحال اپݨا ماحول بݨاؤ، خوبصورت جیہا ولاگ انجوائے کرو، اور امید ہے کہ تہاکوں ساݙا چس بھرا سرائیکی کلچر دی دھن پسند آسی۔ اوکے سنگت، رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔